Three, two, one, go! Problem? There's no problem. You three look like you're doing great too. Looks like three good friends who obviously don't need the help of another.